Aina re suru wali e. Berarti harus langsung ka ipi lalo, guys. Ka ipi lalo, ka ipi, ka ipi. De. De ringu, wati raka wali rua. Bune ra lao na ti si raka ta aka. De ringu, tampu'u mboda wali ta ake re. Nanari, santai, guys. Op. Op. Ake kalalo. Op, langsung. Nah, ne'e nia langsung ka ipi ande. Ka ipi, ka ipi ta ake. De ringu. Aina pana, maju nanari jap nih. Ala de emosi mpa, nanari, santai, guys, santai, gue pasti bisa, guys. Ini gamenya gampang banget, guys, gampang banget, gampang banget, gampang banget. Kalau buat gue nggak ada yang susah, guys, nggak ada yang susah, op. Ala made jauh ini. Op. De ipi lalo, kanari-nari, santai, midi ta aka, ka ipi. Ala e. Karu tolu kali. Op, ka ipi, iya, nanari, op. Op, de. Ka ipi si mabu ta ake. Wati raka, nggoncu si ta ake, na larai. Bune si ya. Nanari, santai. Oh, iyo, iyo, iyo. Berarti pede re babu kanari langsung nggoncu ka ipi lalo, guys. Oke, oke. Na de moda, game moda ake doho re de. De nggoncu kana ka ipi lalo. De, de. Alo. De ringu, wara wali ma mai ta aka wali ari ka. Na game ringu romo, seta romo, cou romo ma ndawi na? Dou ti wara ota dou ma ndawi game e. De ringu, dou ma ringu. Dou ma ringu romo ma ndawi game ke. Game lako ke, de, de, de. De ringu, padahal ra nggoncu nanari, nanari, santai, guys, game moda, game moda, alae, santai, santai, guys, game moda ae re de. De moda game ke de. Nanari, nanari, nanari. Nanari, op, ka ipi, iya, ta ake, bre. Oh, op. Ala depan nih, santai, santai. Santai, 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 guys. Santai, guys. Nanari, guys. Nanari, guys. Op. Ala ipi lalo, ringu. Op. De. Ta ake maju nggoncu. De. Alalae. De ringu, mabu pita si ta aka di kabune wali kura ikai deka. Oh, nggoncu lagi. Oh, berarti kasuru, ada per langsung nggoncu, guys. Iyo, iyo, de moda game. Iyo, iyo, caru, caru, caru. Ta ake maju kanari langsung nggoncu, guys. Oke, de. De ringu, setan mabu. Mabu suru kandaka wali bala. De. Op. Kabune, kabune, de. Alae, ala de moda. Game moda ka. Alae, alae, alae. De usrai kaina. Ala kabune, ala, alae. Kalalo ka bera.